हे, हे! अरे भैया, क्या बात है, शेरा आ गया। हाँ बेटा, अब होगो रोमांचक मुकाबला। राम मासा, आइए तुम, आइए, आपका इंतजार था, तुमसे मिलने ये दिल बेकरार था। वीडियो को अंत तक देख कर जाएं, सब्सक्राइब करके धांय सीने घंटा बजाएं। अंत तक देखियो। शीशे का था दिल मेरा, पत्थर का जमाना था, दिल टूट गया, ओ दिल टूट गया। अरे कौआ और तोता, कहाँ जा रहे हो लगा के पोता? कौआ और तोता मई जा रहे हैं जहाँ है दंगल होता। मेला में। चल लो, तू चले देखबे, चलने आ जा। मैं तो भैया तबई जाऊंगो जब तुम मोये जलेबी खवाओगे। ना जाए रहो तो मत जा, का काम बिगड़ रहो ते बिना। का कह रहो रे ऊंची आवाज में? एक तीर ते दो निशाने, कौआ तोता दो ठिकाने। मेहरबान, कदरदान, जजमान, तुम्हारो मुंह अब ऐसे फट जाएगो जैसे फट रहो है आसमान। तुम्हारे दिना को करबे मंगल, हेवे जाए रो है दंगल, इन दा जंगल। बाबा, बाबा, क्या बात है, क्या बात है, तालियां, तालियां। बस, बस। तो सबनते पहले जिनकी है गांव में समोसा जलेबी की दुकान, आ रहे हैं नंगा पहलवान। नंगा, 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 नंगा। को है रे को है, को कह रहो नंगा? नंगा, नंगा। तू नंगा, तेरो बाप नंगा, सब खानदान नंगा। अरे हमते नंगा कै गयो, अब कह मत दियो सारे, नहीं नंगो कर दूंगो। दूसरे नंबर पे जिनकी चांद पे हैं आठ बाल, आ रहे हैं वीरपाल। ओ मेरी नाक टूट गई, ओ मेरी नाक टूट गई रे, ओ भैया, ओ नाक टूट गई, बहुत जोर ते लग रही है। ना और मार ले कलामंडी। अरे लाला, अबई ना शुरू भई। बेटा, जो मान ले, बहुत कर्रो मुकाबलो होगो। जामें तो नंगा ही जीतेगो। सही बात है, वो तो नंगा धींगरा आदमी है। अबई बालक वो वीरपाल। मेरी तरफ ते नंगा पे 50 ग्राम बरूले। 250 ग्राम जलेबी नंगा पे। मेरी तरफ ते 1.5 किलो बाजरा और द्वे बासन माजने जूना नंगा पे। कोई 5 रुपया मोपे लगाए दो रे। तू पे काई लगाए दे, तू का कोई जीत रो है? हाड़ो ना मासु तो में। आज आ लड़ ले तो लड़ ले, आज होई सु देखी जावे। चलो तो दोनों खिलाड़ी हाथ मिलाओ। ले। तो आखिरी बात देख लियो भैया, कद देतो है हुड़दंगा, एक तरफ है नंगा, और कालों के काल, एक तरफ है वीरपाल। शुरू। देख रहा नंगा कर रहा हूँ, नंगा। नंगा ही जीतेगो। जा खेले तो वीरपाल जीतेगो, लिख के ले लियो कोई हम पे ते। बाबा, तुम्हारी तो बुद्धि सटियाय गई बीच है। देखियो, देखियो कितनी कर्राई पड़ रही है वीरपाल पे, बस टिके में ही मारो। हम जिताए देंगे। कैसे? नंगा ने करेगो, ने करेगो, लगा जोर, लगा जोर, सारो टिको वीरपाल, जाके बस की ना रही अब। अरे वो तो आंधरे हुए जी दिख रही है, नंगा ही जीतेगो। हम जिताए देंगे वीरपाल। कैसे? बस से तीन बार ढेंचू बोलना पड़ेगो। बोलो, बोलियो, का होगो, देखते हैं ढेंचू कहबे ते, हम तो देखें का होगो। ए वीरपाल, इतऊ देख, ढेंचू, ढेंचू, ढेंचू। टू, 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 डू, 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 डू। तेरी मैया की सैया की जय। ओ, अच्छा, अच्छा, जी बात, दम दिखा रहे हो, दम। चालाकी बेटा, हम पे नंगा पे दम, ना लेतो कोई पंगा, नाम हो नंगा। जानत ना है, और अच्छा, जी बात है गई अब, दम। जा हमें थोई हराए लेगो। ओ, जी का है रो, ये नंगा हारो, नंगा तो गयो। जा वीरपाल में मेरी सासू के में काँ ते दम आए गई। ओ भैया, मैं तो लुट जाऊंगो, मैं तो बर्बाद है जाऊंगो। ओ 1.5 किलो बाजरा लग रहो भैया, और मैं तो लुट जाऊंगो भैया, दो जूना और लग रहे बासन माजन। ओ जी भैया, चमत्कार, चमत्कार है गो भैया, जय हो भैया, जय हो। आऊ, हमने कही नाहीं लाला, वीरपाल ही जीतेगो। का है रो रे, को जीत रो है? अरे सारे वीरपाल है कछू है गो, सारे में बहुत दम आ गई है बिजरन की। अब नंगा सारो डार डार के मारो है। अच्छा तो है कोई इस जंगल में जो सामने आए? ले अमा तैं, मोए भूल गो रे, त्यो बाप ठाड़ो है यहाँ। हे, हे। अरे भैया, क्या बात है, शेरा आ गया। हाँ बेटा, अब होगो रोमांचक मुकाबला। बेटा गधड़िया, बहुत मारे हो, मान जा। वीरपाल में दम आ गई है, तू ही नाय सले। अरे दम चाहे कितनी होए, हतो हमारो चेलो ही है। और जे छोटो सो मेरी गोद में खेलो ही है। ए बाबा, बाबा, बाबा। का है लल्लू? अरे, तो ते ना कह रहा बूढ़े। चलो तो दोनों खिलाड़ी हाथ मिलाएं। गलत फंसे रो मोते गधड़िया आज तू। चुरे, मैं कब तो ते डरप के भाया तू। तो आखिरी बात देख लियो भैया, दुनिया को सबसे फर्जी माल, एक तरफ वीरपाल और मार मात्तो बढ़िया, एक तरफ गधड़िया। स्टार्ट। वो छोड़, वो छोड़, छोड़, वो छोड़। अरे, अब का है गो वीरपाल है? अब तो यहाँ पे कछू ना है रो। बाबा, बाबा, जल्दी बोलो, जल्दी। का बोलूं? अरे ढेंचू बोलो, ढेंचू। वीरपाल की शक्ति कम है गई है, असर कम है गो ढेंचू को। वीरपाल। ढेंचू, ढेंचू, ढेंचू। टू, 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 डू, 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 डू। टू, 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 टू का कर रो, खावे हो? देखो रे, टू टू कर रो है। फेंक दूं। फेंकूं। रुक, रुक, रुक। का बात है? मेरी चांद को डींगर बीमार है गो, अरे, मेरी चांद को डींगर बीमार है गो। वो इलाज करानो भैया, मर जाएगो भैया, तोपे ते दाम ले ले जाएंगे भैया। छोड़ मो नीचे, छोड़ भैया, मेरो डींगर मर जाएगो, डींगर बीमार है गो। अब के तो छोड़ दो। ऐसी तैसी। ढेंचू, ढेंचू, ढेंचू। ओ, 1 मिनट रुक, 1 मिनट रुक। का है? डींगर मरे को दिखे। ये ऐसी की तैसी। ओ, रुक, रुक, रुक। वो देख, वो देख, ऊपर देख, जहाज जा रहो, जहाज। ओ, जहाज, जहाज, जहाज। ओ, झू, झू, देख बेटा, कितनी जोर ते जा रहो, सांस के पकड़ ले, दाब ले, सारे रस्सा भस्सा फेंको सारे पे। ले ढेंचू। पट्ट है गो, पट्ट है गो, वीरपाल पट्ट है गो। गधड़िया जीत गो भैया, गधड़िया जीत गो। यही सासू के ने जहाज दिखाए के हराया हूँ। हाँ, जई ते तो कहते हैं बेटा, सेब सेब होता है, केला केला होता है, गुरु गुरु होता है, चेला चेला होता है। जाओ घरऊ। तो भाइयों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट दबाई के शेयर मार दियो। हमारी फैमिली ते जुड़े रहबे का, इस चैनल सब्सक्राइब करके बा घंटा दबा लेंगे। जय जय।